मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। 73में गणतंत्र ध्याड़े दी पूर्व संञा पर देश-विदेश च रौह्ने आह्ले तुसें सभनें भारत दे लोकें गी मेरी हार्दिक बधाई। असें सभनें गी इक सूतर च बन्नने आह्ली भारतीयता दे गौरव दा एह् उत्सव ऐ। सन 1950 च अज्जै दे गै ध्याड़ै असें सभनें दी इस गौरवशाली पंछान गी औपचारिक स्वरूप थ्होआ हा। उस दिन भारत विश्व दे सभनें शा बड्डे गणतंत्र दे रूपा च स्थापत होआ ते असें भारत दे लोकें इक नेहा संविधान लागू कीता, जेह्ड़ा साढ़ी सामूहिक चेतना दा जींदा जागदा दस्तावेज ऐ। साढ़े विविधतापूर्ण ते सफल लोकतंत्र दी सराह्ना पूरी दुनिया च कीती जंदी ऐ। हर बʼरे गणतंत्र ध्याड़े दे दिन अस अपने गतिशील लोकतंत्र ते राष्ट्री एकता दी भावना दा उत्सव मनान्ने आं। महामारी करी इस बʼरे दे उत्सव च धूम-धड़ाका भाएं किश घट्ट होऐ, पर साढ़ी भावना म्हेशां आंगर सशक्त ऐ। गणतंत्र ध्याड़े दा एह् दिन उʼनें महानायकें गी चेता करने दा मौका बी ऐ, जिʼनें स्वराज दे सुखने गी साकार करने ताईं बेमिसाल हिम्मत दा परिचे दित्ता ते ओह्दे आस्तै मुल्खा दे बसनीकें च संघर्श करने दा जोश जगाया। 2 दिन पैह्लें, 23 जनवरी गी, असें सारें देशवासियें जय हिंद दा उद्घोश करने आह्ले नेताजी सुभाष चंद्र बोस दी 125मीं जयंती पर उंʼदा पुन्न स्मरण कीता ऐ। स्वाधीनता आस्तै उंʼदी तांह्ग ते भारत गी गौरवशाली बनाने दी उंʼदी महत्वाकांक्षा असें सारें आस्तै प्रेरणा दा स्रोत ऐ। अस बड़े गै सौभाग्यशाली आं जे साढ़े संविधान दा निर्माण करने आह्ली सभा च उस दौर दी सर्वश्रेष्ठ विभूतियें दा प्रतिनिधित्व हा। ओह् लोक साढ़े महान स्वाधीनता संग्राम दे प्रमुख झंडा बरदार हे। मते चिरै परैंत भारत दी राष्ट्री चेतना दा पुनर्जागरण होआ करदा हा। इस चाल्ली ओह् असाधारण महिला ते पुरुष इक नमीं जागरती दे अग्रदूत दी भूमिका नभाऽ करदे हे। उʼनें संविधान दे मसौदे दे हर इक अनुच्छेद, वाक्य ते लफ्ज पर आम जनमानस दे हिता च विस्तार कन्नै चर्चा कीती। ओह् विचार मंथन लगभग 3 बʼरे तोड़ी चलेआ। आखरकार डाक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने मसौदा समिति दे अध्यक्ष दी हैसियत कन्नै संविधान गी आधिकारिक स्वरूप प्रदान कीता ते ओह् साढ़ा आधारभूत ग्रंथ बनी गेआ। हालांकि साढ़े संविधान दा आकार बड़ा बड्डा ऐ, की जे ओह्दे च राज्य दे कम्मकाजा दी व्यवस्था दा बी ब्यौरा ऐ, पर संविधान दी संक्षिप्त प्रस्तावना च लोकतंत्र, न्याऽ, स्वतंत्रता, बरोबरी ते भाईचारे दे मार्गदर्शक सिद्धांतें दा बी सारगर्भित रूपै कन्नै जिकर ऐ। इʼनें आदर्शें कन्नै उस ठोस आधारशिला दा निर्माण होआ ऐ, जेह्दे पर साढ़ा भव्य गणतंत्र मजबूती कन्नै खड़ोते दा ऐ। इʼनें गै जीवन मूल्यें च साढ़ी सामूहिक विरासत बी लभदी ऐ। इʼनें जीवन मुल्लें गी मूल अधिकारें ते नागरिकें दे मूल कर्तव्यें दे रूपै च साढ़े संविधान पासेआ बुनियादी म्हत्तव प्रदान कीता गेदा ऐ। अधिकार ते कर्तव्य इक्कै सिक्के दे दो पैह्लू न। संविधान च चर्चित मूल कर्तव्यें दा नागरिकें पासेआ पालन करने कन्नै मूल अधिकारें आस्तै समुचित वातावरण बनदा ऐ। आह्वान कीते जाने पर राष्ट्र दी सेवा करने दे मूल गी नभांदे होई साढ़े करोड़ें बद्धे देशवासियें स्वच्छता अभियान थमां लेइयै कोविड टीकाकरण अभियान गी जन आंदोलन दा रूप दित्ता ऐ। नेहे अभियानें दी सफलता दा बड़ा बड्डा श्रेय साढ़े कर्तव्य परायण नागरिकें गी जंदा ऐ। मिगी यकीन ऐ जे साढ़े देशवासी इस्सै कर्तव्य निष्ठा दे कन्नै राष्ट्र हित दे अभियानें गी अपनी सक्रिय भागीदारी कन्नै मजबूत बनांदे रौह्ङन। प्यारे देशवासियो, भारत दा संविधान 26 नवंबर 1949 गी संविधान सभा पासेआ अंगीकृत, अधिनियमित ते आत्मार्पित कीता गेआ। उस ध्याड़े गी अस संविधान दिवस दे रूपै च मनान्ने आं। ओह्दे 2 म्हीने परैंत 26 जनवरी 1950 थमां साढ़ा संविधान पूरी चाल्ली प्रभावी होआ। ऐसा सन 1930 दे उस ध्याड़े गी यादगार बनाने आस्तै कीता गेआ हा, जिस ध्याड़ै भारतवासियें पूरी आजादी हासल करने दा संकल्प लैता हा। सन 1930 थमां 1947 तोड़ी हर बʼरै 26 जनवरी गी पूर्ण स्वराज दिवस दे रूपै च मनाया जंदा हा। इस करियै तय कीता गेआ जे उस्सै दिनै थमां संविधान गी पूरी चाल्ली प्रभावी बनाया जा। सन 1930 च महात्मा गांधी ने देशवासियें गी पूर्ण स्वराज दिवस मनाने दा तरीका समझाया हा। उʼनें आखेआ हा, "की जे अस अपने ध्येय गी अहिंसात्मक ते सच्चे उपाएं कन्नै गै हासल करना चाह्न्ने आं, ते एह् कम्म अस सिर्फ आत्मशुद्धि कन्नै गै करी सकने आं। इस करी असेंगी चाहिदा ऐ जे उस ध्याड़ै अस अपना सारा समां यथाशक्ति कोई रचनात्मक कम्म करने च गै गजारचै। यथाशक्ति रचनात्मक कम्म करने दा गांधी जी दा एह् उपदेश हर बेल्लै प्रासंगिक रौह्ग। उंʼदी इच्छा दे मताबक गणतंत्र ध्याड़े दा जश्न मनाने दे दिन ते ओह्दे बाद बी असें सभनें दी सोच ते कम्में च रचनात्मकता होनी चाहिदी। गांधी जी चांह्दे हे जे अस अपने अंदर झाती मारियै दिखचै, आत्म-निरीक्षण करचै ते बेह्तर इन्सान बनने दी कोशश करचै ते ओह्दे परैंत्त बाह्र बी दिखचै, लोकें कन्नै सैह्योग करचै ते इक बेह्तर भारत ते बेह्तर दुनिया बनाने च अपना योगदान करचै। प्यारे देशवासियो, मानव समाज गी इक दुए दी मदद दी इन्नी जरूरत कदें नेईं पेई ही जिन्नी के अज्ज ऐ। हून दʼऊं बʼरें कोला बी मता वक्त लंघी गेआ ऐ, लेकिन मानवता दी कोरोना वायरस दे खलाफ जद्दोजहद अजें बी जारी ऐ। इस महामारी च हजारें बद्धे लोकें गी जान मुहानी पेई ऐ। पूरी दुनिया दी अर्थव्यवस्था गी सट्ट लग्गी ऐ। विश्व समाज गी ऐसी बिपता दा मकाबला करना पेआ ऐ जेह्ड़ी पैह्लें कदें नेईं आई ही। नित्त नमें रूपै च एह् वायरस नमीं मुसीबत पेश करदा रेहा ऐ। एह् हालत मानव जाति आस्तै इक असधारण चुनौती बनी दी ऐ। महामारी दा सामना करना भारत च अपेक्षाकृत मता मुश्कल होना गै हा। साढ़े मुल्खा च अबादी दा घनापन बड़ा मता ऐ ते विकासशील अर्थव्यवस्था होने दे नाते साढ़े कोल इस अदृश्य दुश्मन कन्नै लड़ने आस्तै स्हेई चाल्ली दा बुनियादी ढांचा ते जरूरी सबीले काफी मात्रा च उपलब्ध नेईं हे। लेकिन नेह् कठिन बेल्ले च गै कुसै मुल्खा दी संघर्ष करने दी तफीक निखरदी ऐ। मी एह् गलांदे होई नाज मसूस होंदा ऐ जे असें कोरोना वायरस दे खलाफ असधारण पक्के इरादे ते कम्म करने दी क्षमता दा प्रदर्शन कीता ऐ। पैह्ले बʼरे दे दौरान गै असें स्वास्थ सेवा दे बुनियादी ढांचे गी बड्डा ते मजबूत बनाया ते दुए मुल्खें दी मदद आस्तै बी अग्गें बधे। दुए बʼरे तोड़ी असें स्वदेशी टीके दा विकास करी लैता ते दुनिया दी तारीख च सभनें शा बड्डा टीकाकरण अभियान शुरू करी दित्ता। एह् अभियान तेज रफ्तार कन्नै अग्गें बधा करदा ऐ। असें अनेकें मुल्खें गी वैक्सीन ते इलाज सरबंधी होर अन्य सुविधां प्रदान कराइयां न। भारत दे इस योगदान दी वैश्विक संगठनें सराह्ना कीती ऐ। बदकिस्मती कन्नै संकट आह्ले हालात औंदे रेह् न, की जे वायरस अपनी बदलदी शक्लें च वापसी करदा रेहा ऐ। अनगिनत परिवार भयानक विपदा दे दौर शा गुजरे न। साढ़ी सामूहिक पीड़ा दस्सने आस्तै मेरे कोल कोई लफ्ज नेईं, पर इक्को इक दलासे आह्ली गल्ल इʼयै ऐ जे बड़े हारे लोकें दी जिंदगी बचाई जाई सकी ऐ। महामारी दा असर अजें बी व्यापक स्तर पर बने दा ऐ। इस करी असेंगी चकन्ना रौह्ना चाहिदा ते अपने बचाव च दना बी ढिल्ल नेईं देनी चाहिदी। असें अजें तोड़ी जेह्ड़ियां सावधानियां बरतियां न, उʼनेंगी जारी रक्खना ऐ। मास्क लाना ते सोशल डिस्टेंसिंग बनाई रक्खना कोविड अनुरूप व्यवहार दे जरूरी अंग रेह् न। कोविड महामारी दे खलाफ लड़ाई च वैज्ञानिकें ते विशेषज्ञें पासेआ दस्सी गेई दी सावधानियें दा पालन करना अज्ज हर देशवासी दा राष्ट्र धर्म बनी गेदा ऐ। एह् राष्ट्र धर्म असेंगी तदूं तोड़ी निभाना गै ऐ, जदूं तोड़ी एह् संकट दूर नेईं होई जंदा। संकट दी इस घड़ी च असें एह् दिक्खेआ ऐ जे किʼयां अस सारे देशवासी इक परिवार आंगर आपस च जुड़े दे आं। सोशल डिस्टेंसिंग दे कठिन दौर च असें सभनें इक दुए कन्नै नजदीकी मसूस कीती ऐ। असें मसूस कीता ऐ जे अस इक दुए पर किन्ना निर्भर करने आं। कठिन परिस्थितियें च लम्मे समें तोड़ी कम्म करियै, इत्थें तोड़ी जे मरीजें दी दिक्खभाल आस्तै अपनी जान जोखम च पाइयै बी डाक्टरें, नर्सें ते पैरामेडिक्स ने मानवता दी सेवा कीती ऐ। बड़े हारे लोकें मुल्खा च गतिविधियें गी सुचारू रूपै कन्नै जारी रक्खने तांई एह् यकीनी बनाया ऐ जे जरूरी सुविधां उपलब्ध रौह्न ते सप्लाई चेन च रुकावट पैदा नेईं होऐ। केंद्र ते राज्य स्तर उप्पर जन सेवकें, नीति निर्माताएं, प्रशासकें ते होर लोकें बेल्लै मताबक गैईं पुट्टियां न। इʼनें कोशिशें दे जोरै पर साढ़ी अर्थव्यवस्था नै फ्ही रफ्तार फड़ी लैती ऐ। विपरीत परिस्थितियें च भारत दी दृढ़ता दा एह् प्रमाण ऐ जे पिछले बʼरे आर्थिक विकास च आई दी कमी दे परैंत्त इस माली बʼरे च अर्थव्यवस्था दे प्रभावशाली दरै कन्नै बधने दा अंदाजा ऐ। एह् पिछले बʼरै शुरू कीते गे आत्मनिर्भर भारत अभियान दी सफलता गी बी दर्शांदा ऐ। सभनें आर्थक खेतरें च सुधार आह्नने ते जरूरत मताबक मदद इमदाद देने आस्तै सरकार लगातार कम्म करदी रेही ऐ। इस प्रभावशाली आर्थिक प्रदर्शन दे पिच्छें राई-बाई ते मैन्युफैक्चरिंग दे खेतरें च होआ करदे बदलावें दा प्रमुख योगदान ऐ। मिगी एह् जानियै खुशी होई ऐ जे साढ़े करसान, खास करियै लौह्की जोत आह्ले युवा करसान, कुदरती खेती गी बड़े जोश कन्नै अपना करदे न। लोकें गी रोजगार देने ते अर्थव्यवस्था गी रफ्तार देने च लौह्के ते मझाटले उद्यमें म्हत्तवपूर्ण भूमिका नभाई ऐ। साढ़े इनोवेटिव युवा उद्यमियें स्टार्टअप इकोसिस्टम दा असरदार इस्तेमाल करदे होई कामयाबी दे नमें कीर्तिमान स्थापत कीते न। साढ़े मुल्खा च विकसित बड़े बड्डे ते सुरक्षित डिजिटल पेमेंट प्लेटफार्म दी कामयाबी दा इक नमूना एह् ऐ जे हर म्हीनै करोड़ें दी तादाद च डिजिटल ट्रांजैक्शन कीती जा करदी ऐ। जन संसाधन थमां लाह् चुक्कने, यानी डेमोग्राफिक डिविडेंड हासल करने आस्तै साढ़े पारंपरिक जीवन मुल्लें ते आधुनिक कौशल दे आदर्श संगम कन्नै युक्त राष्ट्री शिक्षा नीति दे जरिए सरकार ने स्हेई म्हौल उपलब्ध कराया ऐ। मिगी एह् जानियै खुशी होई ऐ जे दुनिया दी सभनें शा उप्पर दी 50 इनोवेटिव इकानमीज च भारत अपना थाह्र बनाई बैठा ऐ। एह् उपलब्धि होर बी संतोखजनक ऐ जे अस व्यापक समावेश पर जोर देने दे कन्नै-कन्नै काबलियत गी बाद्धा देने दी बी तफीक रक्खने आं। देवियो ते सज्जनो, पिछले बʼरै ओलंपिक खेढें च साढ़े खडारियें दे शानदार प्रदर्शन कन्नै लोकें च खुशी दी लैह्र आई गेई ही। उʼनें युवा विजेताएं दा आत्मविश्वास अज्ज लक्खें देशवासियें गी प्रेरित करा करदा ऐ। हाल दे म्हीनें च साढ़े देशवासियें पासेआ बक्ख-बक्ख खेतरें च अपनी कमिटमेंट ते कर्मठता कन्नै राष्ट्र ते समाज गी मजबूती देने आह्ले अनेकां दस्सनेजोग उदाहरण मिगी दिक्खने गी लब्भे। उंʼदे चा में सिर्फ दो उदाहरणें दा जिक्र करङ। भारती नौसेना ते कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड दी समर्पित टीमें स्वदेशी ते अति आधुनिक ब्हाई ज्हाजें गी लेइयै चलने आह्ले समुंदरी ज्हाज आईएसी विक्रांत दा निर्माण कीता ऐ, जिसी साढ़ी नौसेना च शामल कीता जाना ऐ। नेही आधुनिक सैन्य क्षमताएं दे जोरा पर हून भारत दी गिनती दुनिया दे प्रमुख नौसेना शक्ति संपन्न मुल्खें च कीती जंदी ऐ। एह् रक्षा दे खेतरा च आत्मनिर्भरता बक्खी अग्गै बधने दा इक प्रभावशाली उदाहरण ऐ। एह्दे कोला हटियै इक होर खास अनुभव मिगी दिलै गी छूह्ने आह्ला लग्गा। हरियाणा दे भिवानी जिले दे सूई नांऽ दे ग्रां च उस ग्राएं थमां निकले दे किश प्रबुद्ध नागरिकें संवेदनशीलता ते कर्मठता दा परिचय दिंदे होई स्व-प्रेरित आदर्श ग्राम योजना दे तैह्त अपने ग्रां दा कायाकल्प करी दित्ता ऐ। अपने ग्रां, यानी अपनी मातृभूमि आस्तै लगाव ते एहसानमंदी दा इक अनुकरण करने जोग उदाहरण ऐ। कृतज्ञ लोकें दे दिलें च अपनी जन्मभूमि प्रति ताउम्र ममता ते श्रद्धा बनी रौंह्दी ऐ। नेह् उदाहरणें कन्नै मेरा एह् विश्वास पक्का होंदा ऐ जे इक नमां भारत उब्भरा करदा ऐ, सशक्त भारत ते संवेदनशील भारत। मिगी यकीन ऐ जे इस उदाहरण थमां प्रेरणा लेइयै होर सक्षम देशवासी बी अपने-अपने ग्रां ते शैह्र दे विकास आस्तै योगदान देङन। इस सिलसिले च तुसें सभनें देशवासियें कन्नै में इक जाती अनुभव सांझा करना चाह्ङ। मिगी पिछले बʼरै जून दे म्हीने च कानपुर देहात जिले च स्थित अपनी जन्मभूमि अर्थात अपने ग्रां परौंख जाने दा सौभाग्य थ्होआ हा। उत्थै पुज्जियै अपने आप गै मिगी अपने ग्रां दी मिट्टी गी मत्थे कन्नै लाने दी भावना जागी उट्ठी, की जे मेरा मन्नना ऐ जे अपने ग्रां दी धरती दे शीरवाद दे जोरें गै में राष्ट्रपति भवन तोड़ी पुज्जी सकेआं। में दुनिया च जित्थै बी जन्नां, मेरा ग्रां ते मेरा भारत मेरे दिला च विद्यमान रौंह्दे न। भारत दे जेह्ड़े लोक अपनी मेहनत ते प्रतिभा कन्नै जिंदगी दी दौड़ च अग्गै निकली सके न, उʼनेंगी मेरा अनुरोध ऐ जे अपनी जड़ें गी, अपने ग्रां, कस्बे, शैह्र गी ते अपनी मिट्टी गी म्हेशा चेता रक्खो। कन्नै गै तुस सारे अपने जन्म स्थान ते मुल्खा दी जो बी सेवा करी सकदे ओ, जरूर करो। भारत दे सब्भै कामयाब लोक जे अपने-अपने जन्म स्थान दे विकास-बाद्धे ताईं निश्ठापूर्वक कम्म करन, तां स्थानीय विकास दे आधार पर पूरा मुल्ख विकसित होई जाग। प्यारे देशवासियो, अज्ज साढ़े सैनिक ते सुरक्षाकर्मी मुल्खा पर नाज दी विरासत गी अग्गै बधा करदे न। हिमालय दी बर्दाश्त कोला बाह्र दी ठंडू च ते रेगिस्तान दी भीषण गर्मी च अपने परिवार थमां दूर ओह् मातृभूमि दी रक्षा च तत्पर रौंह्दे न। साढ़े सशस्त्र बल ते पुलिसकर्मी मुल्खा दे बन्ने दी रक्षा करने ते अंदरूनी व्यवस्था बनाए रक्खने आस्तै रात-दिन चौकसी रखदे न, तां जे बाकी सब्भै देशवासी चैन आह्ली नींदर सेई सकन। जेल्लै कुसै वीर सैनिक दी शहादत होंदी ऐ, तां सारा मुल्ख सोगा कन्नै दुखी होई जंदा ऐ। पिछले म्हीनै इक दुर्घटना च मुल्खा दे सभनें शा ब्हादर कमांडरें चा इक जनरल विपिन रावत, उंʼदी धर्मपत्नी ते अनेक वीर योद्धें गी असें मुहाई ओड़ेआ। इस हादसे कन्नै सभनें देशवासियें गी डूंह्गा दुख पुज्जा। देवियो ते सज्जनो, देश प्रेम दी भावना देशवासियें दी कर्तव्य निष्ठा गी होर मजबूत बनांदी ऐ। भाएं तुस डाक्टर होवो जां वकील, दुकानदार होवो जां ऑफिस वर्कर, सफाई कर्मचारी होवो जां मजदूर, अपने कर्तव्य गी निष्ठा ते कुशलता कन्नै निभाना मुल्खा आस्तै सभनें शा पैह्ला ते सभनें शा म्हत्तवपूर्ण योगदान ऐ। सशस्त्र बलें दे सर्वोच्च कमांडर दे रूपै च मिगी एह् जिकर करदे होई खुशी होआ करदी ऐ जे एह् बʼरा सशस्त्र बलें च महिला सशक्तिकरण दी द्रिश्टी कन्नै खास म्हत्तवपूर्ण रेहा ऐ। साढ़ी बेटियें परंपरागत सीमाएं गी पार कीता ऐ ते हून नमें खेतरें च महिला अधिकारियें आस्तै स्थायी कमीशन दी सुविधा शुरू होई गेई ऐ। कन्नै गै सैनिक स्कूलें ते सुप्रतिश्ठित नैशनल डिफैंस अकैडमी थमां महिलाएं दे औने दा रस्ता खुʼल्ली जाने कन्नै फौजें दी टैलेंट पाइपलाइन ते समृद्ध होग गै, साढ़े सशस्त्र बलें गी बेहतर जेंडर बैलेंस दा लाभ बी थ्होग। मिगी विश्वास ऐ जे भविक्ख दी चुनौतियें दा सामना करने आस्तै भारत अज्ज बेहतर स्थिति च ऐ। 21मीं सदी गी जलवायु परिवर्तन दे युगा दे रूपै च दिक्खेआ जा करदा ऐ ते भारत ने अक्षय ऊर्जा आस्तै अपने साहसिक ते महत्वाकांक्षी निशाने कन्नै विश्व मंच पर नेतृत्व आह्ली स्थिति बनाई ऐ। निजी स्तर पर साढ़े चा हर इक इंसान गांधी जी दी सलाह दे मताबक अपने आले-दुआले दे म्हौल गी सुधारने च अपना योगदान करी सकदा ऐ। भारत ने म्हेशा सारी दुनिया गी इक परिवार गै समझेआ ऐ। मिगी विश्वास ऐ जे विश्व बंधुत्व दी इस्सै भावना दे कन्नै साढ़ा मुल्ख ते सारा विश्व समुदाय होर बी मता समरस ते समृद्ध भविक्ख बक्खी अगड़ा बधग। प्यारे देशवासियो, इस बʼरै जेल्लै साढ़े मुल्खा दी अजादी दे 75 बʼरे पूरे होङन, तां अस अपने राश्ट्री इतिहास दा इक म्हत्तवपूर्ण पड़ाऽ पार करगे। इस मौके गी अस आजादी का अमृत महोत्सव दे रूपै च मना करने आं। मिगी एह् जानियै बड़ी मती खुशी होआ करदी ऐ जे बड़े बड्डे पैमाने पर साढ़े देशवासी, खास करियै साढ़े युवा, इस ऐतिहासिक आयोजन च उत्साह कन्नै हिस्सा लै करदे न। एह् ना सिर्फ अगली पीढ़ी आस्तै, बल्कि असें सभनें आस्तै अपने अतीत कन्नै मुड़ी-मुंढा जुड़ने दा इक शानदार मौका ऐ। साढ़ा स्वतंत्रता संग्राम साढ़ी गौरवशाली ऐतिहासिक यात्रा दा इक प्रेरक अध्याय हा। स्वाधीनता दा एह् 75वां बʼरा उʼनें जीवन मुल्लें गी फ्ही जगाने दा बेल्ला ऐ, जिंʼदे कन्नै साढ़े महान राश्ट्री आंदोलन गी प्रेरणा थ्होई ही। साढ़ी स्वाधीनता आस्तै अनेकें वीरांगनाएं ते सपूतें अपनी जानां कुर्बान कीतियां न। स्वाधीनता दिवस ते गणतंत्र दिवस दे राश्ट्री पर्व पता नेईं किन्नी कठोर यातनाएं ते बलिदानें परैंत नसीब होए न। आओ, गणतंत्र ध्याड़े दे मौके पर अस सब्भै श्रद्धा कन्नै उʼनें अमर बलिदानियें गी बी चेता करचै। प्यारे देशवासियो, साढ़ी सभ्यता परानी ऐ, पर साढ़ा एह् गणतंत्र नमां ऐ। राष्ट्र निर्माण साढ़े आस्तै लगातार चलने आह्ला इक अभियान ऐ। जिʼयां इक परिवार च होंदा ऐ, उʼआं गै इक राष्ट्र च बी होंदा ऐ जे इक पीढ़ी अगली पीढ़ी दा बेहतर भविक्ख यकीनी बनाने ताईं सख्त मेहनत करदी ऐ। जेल्लै असें आजादी हासल कीती ही, उस बेल्लै तोड़ी औपनिवेशिक शासन दे शोषण ने असेंगी घोर गरीबी दी हालत च पाई दित्ता हा। लेकिन ओह्दे बाद दे 75 बʼरें च असें प्रभावशाली प्रगति कीती ऐ। हून युवा पीढ़ी दे स्वागत च मौकें दियां नमियां ड्योढ़ियां खुʼल्ला करदियां न। साढ़े युवाएं इʼनें मौकें दा लाह् चुकदे होई कामयाबी दे नमें प्रतिमान स्थापत कीते न। मिगी यकीन ऐ जे इस्सै ऊर्जा, आत्मविश्वास ते उद्यमशीलता दे कन्नै साढ़ा मुल्ख तरक्की दी राह पर अग्गै बधदा रौह्ग ते अपनी क्षमताएं दे मताबक विश्व समाज च अपना अगेतरा थाह्र जरूर हासल करग। में तुसें सभनें गी फ्ही गणतंत्र ध्याड़े दी दिली शुभकामना दिन्ना। धन्नवाद। जय हिंद।